Pô Lơ̆ng Channel. Anai yơh phun pơdŏng hiăp Pô Lơ̆ng. Pơdŏng hiăp mơ̆ng phun anom Pô Lơ̆ng. Lĕ thâo, ƀing gih thâo krăn. Lĕ anai jing Mă Kian, lĕ anŭn anăn ñu lĕ Mă Kian. Ñu gah Plơi Čan dih. Ñu yơh mă bruă kơ lŏn čar ta. Ñu yơh kơ ngăn khua ta mă čăm. Anŭn yơh, kiăng ñu ră ia pơglaĭ, lĕ blang brơi ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo. Rơkâo kơ ih blang brơi ƀing ayŏng adơi ta mơ̆n. Kâo kơkuh bơni abih bang kơ ayŏng adơi ta tơ năng tơ ĕp. Mơ̆ng ră anai, kâo rai pơ sang ñu, kiăng ră ia pơglaĭ, pơdah ƀing ayŏng adơi ta. Yua anŭn yơh ta laĭ anŭn hmâo mơ̆n ta laĭ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Čang ta thâo pơmĭn mơ̆ng pran jua. Yua či čang ƀing ta, yua pô Cộng sản Việt Nam dih, ñu tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh čang ta thâo pơmĭn. Bơ lĕ tơlơi mă bruă, hăt mơ̆ng ngă, mơ̆ng lŏn čar. Jing anŭn yơh, jing sa thŭn tơdơi. Jing anŭn yơh, jing hmâo tŭ yua. Bơ lĕ ƀu hmâo ôh, mơ̆ng anai tơlơi anai ră ruai anai, ƀu hmâo đĭ pran ôh. Jing tơlơi anŭn, jing anŭn tơlơi đe đač đôč. Yua tơlơi đe đač gĕt? Ƀu ta ƀu thâo pơmĭn ôh, tơlơi mă bruă ngă anai. Tŭ hŭm ta tơlơi anŭn anŭn. Ƀing ayŏng adơi ta pơ čar Mi, ƀing ayŏng adơi ta pơ Việt Nam pơkă mơ̆n. Ta hăt lŏn čar. Ta lĕ ta ngă hơčâo ta ƀu dưi ôh. Ta hăt lŏn čar, hlơi pô ñă kŏ ñu anŭn, hlơi pô pơdơ̆ng đĭ ta, hlơi pô kŭk tơi tơ ư, abih bang ta ngă jing sa, anŭn jing hmâo. Anai anŭn abih bang kơ ƀing ta. Ƀơi Việt Nam mă kơ mơ̆n, ƀơi čar, ƀơi Việt Nam dih lĕ, ƀuh lĕ mục sư, luật sư đôč, ka thâo pơmĭn ôh, anai ană čô ñu. Ƀing hmâo lŏn tơlơi dih, pô ñu tơdip anai, anai Yuan čem ba ñu. Tơ sa thŭn tơdơi dơ̆ng lĕ pô ñu djai anŭn, pô pă, kơnah ñu goh mơ̆n, Yuan mă abih lĕ. Ană ñu wa soi mơ̆n, čô ñu ƀu hmâo lŏn dŏ mơ̆n. Ƀu hmâo lŏn mă bruă mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi, kâo tơtă wơ̆t kơ ƀing gih. Hiư̆m pă ta ngă sa pran sa jua. Ba đĭ bĕ, mơ̆ng tơlơi soh Yuan tlĭn, tŭ juă ngă sat ta anŭn. Luật sư tơ, mục sư tơ, mục sư mă băt ñu ƀu djơ̆ tran ôh. Yua hơget ƀu djơ̆ tran? Yua bruă mơ̆ng Việt Nam dih. Yua anai hơget? Plư nă plơi ƀăng, ƀăng sang. Nă kơkuh pơkô. Ƀơi anŭn, ñu soh mơ̆n. Ta đa ƀu dưi ôh kơkuh pơkô. Ta kơkuh Khua Yang Yêsu dêh, arăng mơyang. Anŭn. Sa dua dơ̆ng, tui Yuan, Yuan plư lĕ ƀing ta, čang nă kơkuh pơkô ñu, čang hơdơr lĕ yơh, lŏn ta, lĕ mơ̆ng prăk ran, đa bah ran anŭn, jing anŭn ôn yơh, pơkŏm lĕ ta, lŏn jih lĕ. Gih pơmĭn yơh, sa thŭn tơdơi. Ƀu hmâo lŏn ană anai ană čô mă bruă. Djai lĕ pô ta anŭn hơget ta hmâo. Anŭn. Gih lĕ ƀĕ tơlơi mă bruă anai kâo čang anai, či čang kơ ƀing ta. Ngă sa pran jua. Ngă bĕ, mă bĕ, ƀing ngă khua, ƀing ngă prŏng, ƀing Jrai ta. Tơm ƀing thâo hluh, tơlơi mă bruă anŭn. Ƀing tơm thâo hluh, ƀing tơlơi đaŏ anŭn. Abih bang ta. Ƀuh bĕ, mơ̆ng tơlơi Yuan tơlơi hơget. Gih khŏm kuai kamra lĕ. Anŭn ta lŏ čang hmâo lŏn čar ană Dega ta. Pô ta djai, sa thŭn tơdơi. Ană ta ñu lĕ ngai ñu pô. Ană ta ñu mă bruă. Lŏn čar ñu pô. Ta thâo pơmĭn anŭn, ta tui nao Yuan. Lĕ ƀing kơ luật sư, mục sư pô ƀơi Việt Nam dêh. Dơ̆ng anŭn. Ngă anŭn ƀu djơ̆ ôh, bruă ngă anŭn. Bruă ngă anai, ta jing anai. Ƀu djơ̆ yơh anŭn. Jrai ta, ta pơmĭn pơkhăp ta yơh. Bruă bĕ Yuan. Gah ñu. Đa lăm dŏ bĕ. Mơ̆ng lŏn čar ană Dega ta. Ƀăng lăm dơ̆ng, sa dơ̆ng, pơmĭn dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Djơ̆ lĕ, tơlơi đaŏ ta. Tơlơi đaŏ ta, yang bơngăt ta kơnh. Adai ñu pơtlaih bơngăt ta. Hơdip hlŏng lar.